Alako dhusa pèrak, ghi' la kabâlâ ka kancana. Engko' ghi' bhuru temmo so anu, so Siti Penisilin. Obu, ètobi' bân ko' ngaghâli, ya. Alako dhusa pèrak. Engko' atobât kol 2 malem, neggu' tasbih, ongghu ka masjid, pas aètek cètak, "La ilaha illallah, la ilaha." Abâ' toron di masjid, ngèco' sandal. Kiyaè padâ kiyaèna salèng ngantem. Mola kiyaè padâ kiyaè salèng ngantem. Sèra yang jadi korban? Rakyat. Manabi dân kaulâ nalèktèghi kabâdâ'ân naghârâ kita tercinta. Musibâ napa sè tadâ' neng Indonesia? Kaulâ mancèng apa, ghi? Kaulâ mulai anga' mangkèn. Musibâ ponapa, Bu? Sèttong ghi' ta' marè dâteng polè, sèttong ghi' ta' marè dâteng polè, sèttong ghi' ta' marè dâteng polè. Mungkin manossana ta' pènter nyokkorè nè'matta Allah. Nè'matta Allah disalahgunakan. Tèla musibâ, banjir bandang, tabrakan kereta api, jatuhnya pesawat terbang, napa polè, tanggul jebol. Aduh. Dhâddhi kadhi ponapa carana, Kiyaè? Sopajâ dân kaulâ jhennengngan ngaollè pètolongnga Allah, jauh dari musibâ. Pertama, ngèrèng kita mabânnya' atobât dâ' ka Allah. Ini pertama. Mon terro ngaollè pètolongnga Allah. Tobât nèka ponapa, Kiyaè? Tobât panèka ar-ruju' anis syai'i, abâli dâri sèttong-sèttong. Artèna, dâri sè ta' bhâghus abâli ka sè baik, nyaman atobât. Tobât nèka, Pa', bânnè ghun sakadâr ucapan. Engko' atobât kol 2 malem neggu' tasbih, ongghu ka masjid, pas aètek cètak, "La ilaha illallah, la ilaha." Abâ' toron di masjid, ngèco' sandal. Nèka bânnè rèng atobât nyamana. Tobât nèng kodhu ada perubahan, Pa'. Nèng nyaman atobât. Akui kesalahannya. Sè terros terrang mangkèn panèka orèng bânnya' alako sala, ta' pangrasa sala. Bânnya' orèng alako dhusa, ta' pangrasa dhusa, malah bangga. Alako dhusa pèrak, ghi' la kabâlâ ka kancana. Engko' ghi' bhuru temmo so anu, so Siti Penisilin. Obu, ètobi' bân ko' ngaghâli, ya. Alako dhusa pèrak. Di benar kata syair Ebiet G. Ade, mungkin Tuhan mulai bosan melihat tingkah kita yang selalu salah dan bangga dengan dosa-dosa. Berbuat dosa bangga. Mungkin alam mulai enggan bersahabat dengan kita. Coba kita bertanya pada rumput. Itu Ebiet. Sè atanya ka rumput yang bergoyang, rebbhâ aghuli nèka è attas, bânnè sè bâbâ. Ini bahasa tinggi panèka, Ma'. Tanya pada orang arif, orang yang dekat pada Allah, orang yang selalu zikir pada Allah. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Orèng adzikir mènta è attas sè agoyang. Adâ' orèng adzikir pinggul agoyang. La ilaha. Jaipongan nyaman. Akui kesalahannya, kan? Manabi bisa mabâdâ tobat nasional. Jhâ' ghun lèng bâbâ malolo, mulai di atas, Pak. Lebih-lebih mangkèn panèka, menghadapi tahun baru panèka. Coba mabâdâ istighosah. Cuma kadhâng-kadhâng terus terang, Pak, orèng sè istighosah nantos musibah. Mula bâdâ musibah, bhuru istighosah. Ayo istighosah. Embuh, èparènta. Pakaian putih-putih. Cuma kadhâng-kadhâng istighosah ta' murni niatta. Di belakang itu ada niat muatan-muatan yang lain, berarti pelecehan dâ' ka Allah. Orèng èpakompol kabbhi istighosah, nèng-onèng terro makennala pilkada. Kan pelecehan nèka, nya. Ta' murni panèka. Istighosah, istighosah sapanèka. Bhunten, bânnè sampèyan, Pak, orèng. Oh, padâ, nya. Orèng abersè'è tembok, mon terro abersè'è, jhâ' dhâri bâbâ. Abersè'è tembok, mon terro abersè'è molaè dhâri pejabat bâru ka bâbâ, sapanèka. Lebih-lebih mangkèn panèka menghadapi tahun baru Masehi panèka. Apa sikap kita selaku umat yang beriman? Torè. Torè, napa? Tandhâ sokkorra panjhennengan, abâ' nèka ampon dâpa' polè 2020. Napa nopè'è tarompet? Napa nganu bâng api? Nèka tandhâ sokkorra panjhennengan. Itu bukan budaya Islam, Pak. Nèka sè ètendhâ sareng rèng Islam mangkèn. Mon ta' èpakowat imanna panjhennengan, ta' noro', mangkana panjhennengan, alhamdulillah, potra-potrèn panjhennengan bâreng Al-Abror panèka tempat menjaga iman, bengkel iman pesantren panèka. Orèng memeriahkan tahun baru nèka macem-macem. Bâdâ sè nopè'è tarompet, bâdâ sè konvoi, bâdâ sè adisko. Itu bukan budaya Islam. Dhâddhi, ngadhebbhi 2020 nèka dâ' remma kèyaè dân kaulâ selaku umat Islam, umat yang beriman, pertama harus muhasabah. Koreksi diri. Selama satu tahun sèngko' 2019, kemma bânnya' jhubâ'ân so bhâghussa? Sè ka'dinto, Pak, marennong. Mon bânnya'an bhâghussa, dipertahankan. Mon bisa, ditingkatkan selama 2019. Dhâddhi, mon bânnya'an bhâghussa, insyaallah panjhennengan tamaso' golongan muflihun, orèng sè ontong. Tapè sabhâligghâ, dalam satu tahun padâ jhubâ' bân bhâghussa, panjhennengan tamaso' khosirun, orèng sè rogi. Padâ saos rogi, Pak. Bhâghus bân jhubâ'ân padâ rogi. Panjhennengan adhâghâng, dhâghâng bhâko, bhândhân 10 juta, namen bhâko 10 juta, ollèn 10 juta. Rogi ta' rogi? Rogi. Sè lebbi calaka', dalam satu tahun bânnya'an jhubâ'ân. Mon bânnya'an jhubâ'ân, kita ghi' andi' kasempadhân, kan, punya tobat, Pak. Nèka tamaso' mal'unun, orèng sè èlaknat. Na'udzubillah, tsumma na'udzubillah. Èterrossaghi, yâ, Bu. Dhâddhi, kadhi ponapa, Kèyaè? Mangkèn nèka mon la dhâggi' kol 12, nèka pas èbitong. Sapolo, sambillân, dâlâmpan. Mola nol pas ètopè. Tako' parappa'na nopè, malaèkat maot dâteng. Dimmatèn parappa'na nopè terompet. Napa nga' nèka kita? Dhâddhi, kadhi ponapa? Supaya Islami, Kèyaè, mari kita ganti tiupan trompet, mari kita ganti dengan takbir dan tahmid. Disko, musik, mari kita ganti dengan sujud dan ruku', ruku' dan sujud. Konvoi, trek-trekan, mari kita ganti dengan bakti sosial. Itu lebih bermakna bagi kita. Nomor dua, mon terro ngaollè pètolongnga Allah, di samping mabânnya' atobhât dâ' ka Allah, sè nomor dua, al-muhafadhatu lil ittihad. Jaga persatuan. Mon terro ngaollè pètolongnga Allah, jhâ' apokpak malolo. Kadhâng-kadhâng, al-muhafadhatu 'ala ittihad, jaga persatuan. Di samping kita mabânnya' atobhât, jaga. Jhâ' apokpak malolo padâ Islamma. Kadhâng-kadhâng ghârâ-ghârâ laènan pèlèyan, pas ta' nyapa. Manto amoso so mattowana. Mattowana amoso ana'na ghârâ-ghârâ bânnèyan. Jhâ' apokpak malolo. Neng pidato, "Wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu." Ayo, bersatu padulah pada tali Allah, pada agama Allah, wa la tafarraqu, jangan bercerai-berai. Neng pidatona. Coma kadhâng-kadhâng soro orèng soro bercerai-berai, sementara pemimpin padâ pemimpin salang ngantem. Kiyaè padâ kiyaèna salang ngantem. Mola kiyaè padâ kiyaè salang ngantem, sèra yang jadi korban? Rakyat.